বাংলা ছবির নামকরা নায়ক সালমান শাহরে কেউ মারছে না। ঘরর অশান্তি লইয়া গলাত ফাঁস দিয়া তাইন নিজেউ মরছইন। তদন্ত রিপোর্টো অলা কইছে পুলিশ ব্যুরো অব ইনভেস্টিগেশন, পিবিআইয়ে। সোমবার সংবাদ সম্মেলন করিয়া তদন্ত রিপোর্টো কিতা কিতা অইছে হকলতা কইছে তারা। কিন্তু পিবিআইর রিপোর্ট মানিয়া নিছইন না সালমান শাহর পরিবারর মাইনষে। তারা কইছইন, সালমান শাহ কুনু সময় নিজে মরতে পারইন না, তারা আইনিভাবে লড়াই করিয়া যাইবা। একই লগে সালমান শাহর ভক্ত অকলরে লইয়া আন্দোলনও করবা করিয়া জানাইছইন সালমান শাহর মামু আলমগীর কুমকুমে। সালমানর মামুর দাবি, সালমান শাহরে যে মারা অইছে, ইতা দিনর আলোর লাখান ফকফকা। খুনি অকলে খুন করিয়া কুনু প্রমাণ রাখিয়া যাইতা চাইন না, কিন্তু সালমান শাহরে মারার আলামতর কুনু অভাব নাই। যে ফেনো লটকিয়া সালমান শাহ মরছইন কওয়া অর, ই ফেনো ইলা কুনু আলামত আছিল না। ফেনোর ডাকনা হকলটা ঠিকউ আছিল। লটকাইল লাশ কে কিলা নামাইয়া আনলা, ইতার কুনু বালা জুয়াফ নাই কেউরর কাছে। আলমগীর কুমকুমে কইছইন, পিবিআই তদন্ত রিপোর্ট দাখিল করলেও সালমান শাহর পরিবারর কেউরে ইতা কুন্তা জানানি অইছে না। তাইন কইছইন, দুনিয়ার বিচার শেষ নায়, আল্লার বিচারো কুনু সাক্ষী প্রমাণ লাগে না। দুনিয়াত বিচার না পাইলেও হাশরর ময়দানো সালমান শাহর পরিবারে বিচার পাইবা। তাইন আরও কইন, এর মাঝে তান তানর উকিলর লগে মাত অইছে, আইনিভাবে এখন কিলা কিতা করা যায়, অতা দেখার লাগি তানরে কওয়া অইছে। হ্যাঁ, মর্মাহত তো হবই, পরিবারের একজন। আমার অ্যাটর্নি সাহেব ফোন করছিলেন যে, "মামা, আমরা উচ্চ আদালতে যাব।" এটাই আমাদের প্রতিক্রিয়া। যতদিন আছি চেষ্টা করে যাব, চেষ্টা করব না কেন? জীবনটাই তো যুদ্ধ। আর যেখানে নিজে বুঝতেছি, নিজে জানতেছি আলামত সহকারে যে আমি নিজেই জানি যে এটা আত্মহত্যা না, এটা মার্ডার। একটা ফ্যানই, যে ফ্যানের মধ্যে তারে পাওয়া গেছে, সেই ফ্যানই তো সাক্ষী। কেন জনগণকে দেখানো হয় নাই? দেখতেছেন তো উনি, আল্লাহ। কোর্টে সাক্ষ্য চায়, আল্লাহ সাক্ষ্য চান না।